کنا دا محفل نا چیف محترم رئیس لطف اللہ خان براہوئی صاحب، محترم سائیں محمد ایوب براہوئی صاحب، کنا گلاب نا گل، جیسے گلاب نا مرے تہ بہ سہی، جے موتیو نا گل تہ او سائیں کنا افضل گل صاحب، ائیں کنا اماں، کنا لمہ، کنا ایڑ محترمہ ادی نرگس گل صاحبہ، ائیں کنا سائیں محترم پروفیسر امداد علی صاحب، ائیں سائیں محترم عطا اللہ خان براہوئی صاحب، کنا جواننگا ایلم پڑھل گڑھل آ، ہرانا لفظ کنے موہا الا سندھی ٹے کہ غربت ٹے پیدا مننگ عیب اس افک، پر غربت ٹے کھہینگ بھلو عیب اسے۔ کنا محترم سائیں رستم علی، پروفیسر رستم علی براہوئی صاحب، سائیں نا معذرت، ناراضگی مفے کہ کنے پن بفک۔ محترم علی اکبر، کامریڈ علی اکبر صاحب، کنا سائیں پروفیسر امداد علی صاحب گڑا ریٹائر اریرے، چاہے آفیس آتے ٹے آن ڈیوٹی اورے، او نما مسئلہ ءِ کہ ای اسہ مزدور و طبقہ ٹے واسطہ تخوہ۔ کنے دا خبر اف کہ نم آن ڈیوٹی اورے یا ریٹائرڈ اورے، او نما مسئلہ ءِ۔ ای محترم سائیں، ہیڈ ماسٹر سائیں رحیم داد براہوئی صاحب، سائیں محترم محمد بخش صاحب، کنا سندھ براہوئی اتحاد نا متحرک پر اینو پگہ تبلیغ آن داسہ بسنے سائیں منٹھار علی، پروفیسر منٹھار علی براہوئی صاحب، اے محمد بخش صاحب بھی شاید عرض کرینٹ، محترم کامریڈ تمام اسٹرگل کندڑا محترم نائک جان، آفتاب تنیو صاحب تقریباً براہوئی ءِ، اے اوکان بادی بریوہ، پر صدر یحییٰ صاحب اونا آرڈر آک عجیب ءُ، کدہیں اسٹ اسٹ آن ہلیک، کدہیں ڈھائی ساعت ایک۔ محترم یحییٰ صاحب، ائیں اوکان علاوہ کنا ہمو ڈسٹرکٹ حیدرآباد ءِ جام شورو نا ارا مور ای پاوہ، اوفتے کہ لفظ مور نا استعمال کیوہ، انتے کہ برسات نا سیزن ءِ، برسات ٹی مور باقاعدہ ٹہوکا خلسہ بریک، اوف ہمو کردار ادا کروکا محترم ارشاد حسین براہوئی صاحب، ائیں کنا جواننگا سائیں عبید اللہ خان براہوئی صاحب، باقی سائیں اسد اللہ صاحب سدائیں لکھ ٹی رہینگک، پر اونا کردار تمام اہم ءِ، اودے بھی سرخ سلام پیش کیوہ۔ السلام علیکم۔ کنا سائیں، کنا بش مننگ تون اعتراض شروع مس، ای معذرت ٹی ودیکی ہیت کپرہ کہ لائٹ بھی کائکک۔ ای ہنداخس عرض کیوہ کہ دنیا ٹی لکھیں، کروڑیں، اربیں بندغ آک پیدا مریرہ، ائیں لکھیں، کروڑیں، اربیں بندغ آک کہیرہ کارہ، کس ءِ کس ئنا کا بھی خبر افک۔ صرف چند انسان ءُ دنیا ٹی، مثال نیلسن منڈیلا ءِ، مارکس ءِ، جے کدہیں فتویٰ لگی پہ دا جوانو ہیت سے، ننا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن، حضرت حسین علیہ السلام، مچی پنو کہ اوخس مزدور طبقہ ٹی کنا وابستگی ءِ، کنے اوخس جان اف، پر دا بندغ آتا پنک دنیا ٹی ہر انسان ءِ، کنے کونا بندغ آتے بھی یاد اریر، اوفتا پن گائنگرہ دنیا ٹی۔ مثال شاہ عبداللطیف بھٹائی صاحب، علامہ اقبال صاحب، تو کنا مطلب دادے کہ ننا کمیونٹی خاص طور ٹی سندھ ٹی سیاسی حوالہ ٹی، سماجی حوالہ ٹی، معاشرتی حوالہ ٹی تمام پد تموک ءِ۔ وجہ انتے؟ تو ای ہندا عرض کیوہ کہ خدارا ہرا ڈیوٹی تیٹی تینا اریرے، نم تینا کمیونٹی نا زبان آ فخر کبو، اے تینا کمیونٹی نا بندغ کبو، کل انسان کے ہرا مظلوم طبقہ نا بندغ اس بریک، اخس نمے آن پجی اونا مدد ءِ کبو، پر بیلی تینا کمیونٹی ءِ اولیت نا بنیاد آ اودے براہوئی ٹی تینا آفیس اٹ بھی ہیت کبو۔ ای ہرا نوٹک بھاز ننا ایلم تمام گھٹو جیکو آفیس آ ہنور، سائیں انت حالے پائے ڇا ٿو چوين۔ کنا خیال آ دا کن ادا دے ای مناسب سمجھپرہ۔ مطلب چوڑ نا کنا ہندا دے کہ نن تینا کمیونٹی کے جیاں اسہ ننا نوجوان اس تعلیم اٹے تمام نن بھازی تو پرے مختصر کیوہ، تعلیم اٹے تمام نن پد تموکون۔ جیاں اسہ نوجوان عمیر براہوئی ہیت کرے کہ ای دا پراجیکٹ ءِ لانچ کننگ ٹوٹ، اونا پن ءِ بھی ہلکک کہ اسکل رائز ایلم، تو ننے کھپے گھٹ میں گھٹ ننا انسانیت نا سماج اٹے بہتری بننگ نا پہرو قدم تعلیم ءِ۔ تو ہموننگا نوجوان آتے نن اوفتا ہمت افزائی ءِ کرفن۔ اوکان علاوہ حالانکہ دا ریٹائر ائیں حاضر آفیسر آتا نما میٹنگ اس اسکہ، پر ایلم تا مہربانی کو جو ننے 5 منٹ ٹائم تسرک، پر ای دا پاوہ کہ ننا مظلوم آتا مدد مرے۔ جیاں اینو اسہ ننا نوجوان اسے نور براہوئی نا مارکو کینسر اٹے، اونا صرف پیسہ غربت نا کرے، اینو اونا مارکو لا علاج تمانے، اونا کس اس کو مدد کننگ کہ تیار اف۔ انت کہ نن جے کرے 5 5 روپئی خدا خننگ نن براہوئی داڑے گھٹ اُن، شعور اف۔ 5 5 روپئی کین لکھینک ٹھہرہ جیکو نن ہمو مسکین ءِ نن سپورٹ کننگ کینہ جیکو کس اس کننگ کپک۔ اینو تعلیم نا حوالہ ٹی بھی دا نوجوان آتے نن سپورٹ کین۔ نم دا کل ایلمک دائی ننا نوجوان بروکا نسل نا معمار آکو۔ مہربانی نما۔ تھینکس۔